ཡ་ཇུ་ལེ། ང་ཡུ་ཊུབ་པ་བཀྲ་ཤིས། དིབ་རིང་ཏེ་ནེ་ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད་ཤེར་མཛད་དག་ས་ཡི་ཀེ། ཡང་དིབ་རིང་ལ་ཨི་བུ་ཚ་གྲོགས་པོ་ཟེར་སེ་གྲོགས་པོའི་ཀ་ཨི་ཀེ་ཨི་ཟུག་ཤིག་ཡ་ལེ། ཨི་ཡུ་ཅི་ཅོས་ཡིན་ཟེར་པ་སང་ན་རང་ཐག་ཅོས་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཟེར་དུག། ཕྲུ་གུ་ནི་དྲིས་སོང་ཡ་ལེ། འདི་རང་ཐག་མ་ལིག་ཁོ་རང་ད་མ་ཐུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་དུ་ག་ཟུག་ཤིག་ཡིན་ཟེར་པ་ད་ང་ནི་ད་པེང་མ་ན་མ་འོང་ཡ་ལེ། ཅི་པ་ཟེར་ན་ཡུ་གུ་མི་ཟུག་ཤིག་ཀ་ལག་ཅིག་ནང་ཟེར་དུག་པ། དེ་ཟུག་པི་ཡ་ཐིལ་ལ་འདྲུས་སེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་དུག་པ། དེ་ཀེ་ནེ་མ་ན་བང་ཡིག་ཙོགས་ཤིག་ཐིལ་ལ་དུག་ཡ་ལེ། ཨ་ན་ཡང་རང་ཐག་བཟོ་ཏེ་ཙོགས་ཤིག་ཀོང་ཡིག་དུག་ཡ་ལེ། བྱང་ཅིག་དུག་པ། འདི་ཀ་ན་མེ་དང་ཅང་ཅོ་རང་ཐག་ཟ་ཙོགས་ཤིག་དུག་ཡ་ལེ། ཀེ་ཡང་འདི་ཟུག་ཤིག་དུག་ཡ་བོ་རེ་ཀབ་སེ། དེ་ནེ་ཆུ་སྐྱིལ་ལ་བུར་དུག་ཟམ་ཡིག་ཙོགས་ཤིག་ཅོས་ཡ་ལེ། ཆུ་ཅི་པ་སྐྱིལ་ལ་ཅང་ཧེག་མ་གོ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡུ་སྐོར་ལ་དེ་ཀེ་པེ་མ་དེ་ཀེ་ཞག་མ་ཕིངས་དུག་ཡ་ལེ། པག་དྲེད་མོ་དྲུ་ཙོགས་ལ་དྲུས་སེ་ཡ་ཕི་ལོག་ཕིངས་དུག་པ། ཏེ་དྲེད་མོ་དྲུ་ཅན་པ་དོ་ཙོགས་ལ་དྲུས་སེ་ཕིངས་དུག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ། ཏེ་ནེ་ཅི་ལོ། ལྷུ་ཞིག་ཡོང་ཚུག་མེད་ན་ཟངས་དཀར་པ་ནོ་མོ་ཅོ་ཅོ་ལྷུག་ཏང་པ་ཤིང་རུལ་ལི་དུད་པ་ཟེར་ཁན་པོ་ཤིང་རུལ་པོ་དུག་ནོག་ཡ། དུད་པ་ཏང་ན་མ་མིག་སྲན་ཏེ་པེར་ཆེན་ཡ་ལེ། འོ་ལེ་ཡི་ཤིང་རུལ་ཟེར་ནོག། ཤིང་རུལ་ལི་དུད་པ་ཏང་པ་སེམས་ཅན་ཉི་མ་མ་ཐོང་ཟེར་ཁན་ཅིག་ལྷུག་ཏང་ན། འོ་དོ་འོ་དི་ཤིང་རུལ་པོ་དུག་ནོག་ཡ་ལེ། ཉེ་ཞ་ཡང་སན་ཏེ་འགྲོ་ཚོར་ཏེ་འགྲོ་ཤིང་རུལ་ཟེར་ཤིང་རུལ་ཡི་དུད་པ་མ་མིག་མ་སྲན་ཏེ་པེར་ཆེན་ཡ་ཉེ་ཞ། ཉེ་ཞ་ཨ་མ་ཅོ་ཞ་ལེ། ན་ཁྱེར་མེད་དུག། ཏེ་ནེ་མ་མིག་མ་སྲན་ཏེ་པེར་ཆེན་ཡ་ལེ། འོ་ལེ་ཏེ་ནེ་ཡུ་སོང་པ་སང་ན་ད། ཉེ་ཞ་ཏེ་ནེ་ཇོར་ཇོར་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཚོར་ཏེ་འགྲོ་ཇོར་ཟེར་ཁན་པོ། ཇོ་རི་ཕྲང་ཇོ་རི་ཟམ་པ་ཟེར་རེ་ཏེ་ནེ་ལི་ཤེན་ན་དྲུ་མིན་ལང་སེ་ཀ། ཚང་མ་སྔ་ལ་ཇོ་རི་ཟམ་པ་ཟེར་ཡོང་ནོག། ཏེ་ནེ་དེ་ཀ་ན་ཇོ་རི་བ་འོ་ཟེར་ཡོང་ཅན། དེ་ཀ་ན་ཇོ་རི་ཕྲང་ཟེར་ཡོང་ཅན། ཏེ་ནེ་འུར་གོ་ཕྲང་ཟེར་ཡོང་ཅན། ཡོང་ཅན་མང་པོ་ཡོང་ཅན་ཡ་ལེ། ཡིན་ནང་ཏེ་ནེ་ཡུ་ཇོར་པ་ཟེར་ཁན་པོ། ང་རི་ཚ་བའི་ཆེད་ཅིག་ཡང་དོ་ད་རིབ་ཅོ་ན་ཡང་ཁོ་མང་ས་ཧག་སེ་མེན་ག་ཅི་ཆད། ཏེ་ནེ་དེ་ཕི་ཡ་ད་པིག་ཤིག་ཉུང་བ་རིག་ཞུན་ཁོ་སྟོད་པ་ཉུང་བ་རིག་ཕུལ་ལེན་ཡ་ལེ། ཏེ་མིན་ཡང་ཁོ་ད་ཁོ་ཅི་ཅོ་ཟེར་ན་མ་ན་དེ་མག་ཅ་ན་མི་སྟན་པོ་ནང་མ་ན་དེ་མག་ཁོ་སྔ་ན་དེ་མག་ཏང་སེ་མི་ནེ་ཅོ་མ་ནོག་ལ་སུ་ཅི་ཅོ་ནོག་ཡ་ལེ། འདི་ས་འདྲུ་སེ་ཐིལ་ལ་ཏེ་རང་ཐག་ཅོ་ཅ་ལ་ཡིན་ཅ་དུག་ཡ་ལེ། འདི་ཡང་ཆུ་ཁྱེར་དུག་ཡ་ལེ། ཏེའུ་སྟན་པོ་ནང་མ་ན་ཁོ་དེ་མག་ཁོའི་དེ་མག་པོ་ཡང་སོ་སོ་ཡང་ན་སོ་སོ་རི་ཡོད་ཡང་ལས་པའང་ཡང་སོ་སོ་རི་ཡོད་ཡ་ལེ། སོ་སོ་ཅི་ཡོད་ཟེར་ན་སྟན་པོ་རིག་ནང་སྤུས་དག་པོ་རི་ཡོད་ཡ། དེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ང་ཁོ་ད་རིབ་པོ་ཅོ་ཡ་ལེ། ཡང་ཁོ་བང་མོ་ད་རིབ་ཅོ་ན་ཁོ་ཧག་སེ་མ་ཉར་མེད་པ་ཙ་པིག་ཤིག་མཐོན་པོ་ཆེད་པ་ཡ་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་ཉུང་བ་རི་ཅོ་ད་རིབ་པོ། ཏེ་ནེ་སྟན་པོ་རིག་ཅོ་ལ་ཁོ་སྟན་པོ་རིག་ཅོ་ཚར་པ་ཚར་ཁོའི་ལག་ཐུག་ཚར་ཚར་ཏེ་ཁོ་སྟན་པོ་ནང་ཇེའུ་ཡོང་ཅེ་ཡ་ལེ། མ་ཅི་ཟེར་ད་མི་ལ་ཅོ་ཚར་པ་ནང་ལག་ལེན་ཅོ་ཚར་པ་སྟན་པོ་ཅོ་ཅ་ ཡུན་རིང་པོ་ཚོ་ཅ་ས་བ་ས་བ་བེད་ཀན་དེ་རིང་ཉི་མ་གཅིག་པུ་ཅིག་ལ་ཤི་མ་ཅོ་ལ་སྟན་པོ་ཅོ་ཁན་ནི་མི་ཞིག་ཡིན་པ་སང་ན་དེ་ཕི་ཡ་ང་བི་ཌིའོ་བརྙན་ཐུང་པོ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་དུག། མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་སྒྲུབ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་དུག། དུ་ཡ་ལ་སྒྲུབ་ཡིན་ས་ཅོ་རེ་བ་ཡིན། འདི་རང་ཐག་པེང་ཕེ་ཏེ་ནེ་ཐག་ཆད་ལ་ཉེ་མོ་དུག། ཏེ་ནེ་རང་ཐག་པོ་དང་དེ་རིང་བི་རིང་ཡོག་ཀྱོག་བི་རིང་གི་ཐག་ན་མ་རི་དེ་མོ་ཆ་རུག་ཟེར་ཁན་པོ། ཏེ་ནེ་དེ་བང་ཏེ་ནེ་ང་ཁོང་ཁྱོང་སེ་ཀྲི་སེ་ཡང་རང་ཐག་ཐག་ཁན་ཅིག་ཁྱོང་སེ་ཀྲི་སེ་ཏེ་ནེ་ཁོ་ཉན་ཅོ་ཏང་ཡ་ལེ་ཏེ་ཐོབ་ན། ཏེ་ནེ་ཁོ་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་དོ་འགྲུབ་ཡིན་ས་རེ་བ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་སྡོང་པོ་རེ་ཉི་མའང་ཤར་ཚར། ཇོ་རི་སྐོར་ལ་ཀ་ནི་ཡང་ཤར་ཚར། ཏེ་ནེ་ད་མང་པོ་མ་ཞུ། སྤེ་ར་ཚང་མ་ཚར། ཏེ་ནེ་ཆུ་ཡ་འཁྱག་སང་ཆ་རུག་ཡ་ལེ་ཡུ། ར་ཤན་ཀུ་ཀྲི་ནོག་ཡ་ལེ། ར་ཤན་ཀུ་ཀྲི། ར་ཤན་ཡང་རྒྱུ་མེད་ན་ཀུ་ཀྲི་ནོག་ཡ་ལེ། འོ་ལེ་ད་ཡང་རྒྱུ་ལེ་ཁ་ཅིག་ན་དོང་ཆོད་ཆ་ཚེ་མེད་པ་ནོག་ཚར་རེ་ནོག། ཡ་ཆུ་ཙ་པིག་ཙ་པིག་འཁྱག་ཆ་རུག་སྔ་ཐོག་པོ་ཡ་ལེ། སྔ་ཐོག་ཙ་པིག་ཙ་པིག་ཆ་རུག། ཏེ་ནེ་སྟོད་སྟོད་ལ་མི་རུག་ཡ་ལེ། ཏེའོ་སོང་པ་སང་ན་ཡི་བརྙན་ཐུང་པོ་ཡི་ཟ་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ལེད། ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་རང་ཐག་ས་ཀ་རང་ཐག་འོ་ད་རང་ཐག་ཨ་ཕུ་བ་ནོག་ཡ་ལེ། ཁ་ཟ་རང་ཐག་ང་ཞེ་རང་ཐག་པོ་ཚང་མ་ཨ་ཕུ་བ་ནོག། ཨ་བྲག་ཅོང་ཅོང་བའི་བྲག་ཟ་བ་ཟ་བའི་ཐོང་དུག་ལེ། འོ་དེ་རྩ་ལ་ཏེ་རང་ཐག་འོ་ད་དེ་ཙམ་ཅི་ཡང་རང་ཐག་ཆ་ཆ་ལང་མ་ཀག་སྤོ་ཚོར་རང་དེ་དུས་ལ་ཡ་ལེ། ཡི་ཙམ་ཞིག་ཐག་པ་གང་དུ་ཡང་མི་འགྲུལ། ཏེ་ནེ་མ་ན་ག་ཏྲ་ཅིག་གི་ལམ་མང་མི་འགྲུལ་ཟེར་ཁན་པོ་གྱུར་ཚར་རེ་དུག་ཡ། དག་ས་ལམ་ལེབ་ཡིན་ཚན་ཡ་ལེ། ཏེ་རང་ཐག་ཀུན་ན་ཉེ་མོ་ཉེ་མོ་ཁྱོངས་པ་སང་ན་ད་ལོ་གཉིས་གསུམ་ཅི་ན་ཡིན་ན་ག་རང་ཐག་པོ་ཅོ་ཅ་ཟིན་ཅ་གོ་ཡ་ཡོག་པ་ཐོབ་ས་ཏེ་ཉེ་མོ་སོང་བ་རེ། འོ་ལེ། ཏེ་ནེ་ངེ་ཅག་སབ་སི་ཀ་རབ་དང་ཤེར་མཛད། ཏེ་ག་ན་ཡ་ལེ། འོ་ཧོ་ཧོ། ཆུ་རུ་ཆུ་འཁྱགས་སོང་ཏེ་ཡ་ལེ། ཆུ་མང་མོ་རང་འཁྱགས་སོང་ཏེ་མི་ནོག་ས་ནི་ཙོག་ལ་མེ་ནོག་ཡ། དུང་དུང་བཟོ་ཏེ་ཆ་ཆ་ནོག་འཁྱགས་སོང་། དང་མོ་ཨ་ཆུ་ཆུ་བཟོ་ཏེ་འོང་ཆག་ནམ་ཟ་སྟེ་ནི་སྟོན་ཟླ་སུ་བུ་མགྱོགས་པ། མ་སྐྱོ་གོ་གོ་རེ་སྐྱོ་ཟེར་ཁ་མི་སང་བཟོ་ཏེ་འོང་ཆག་ཡ་ལེ། འོ་ལེ། ཏེ་ནེ་ངེ་བརྙན་ཐུང་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད་ཤེར་མཛད། གྲང་མོ་རི་རག་ཟིང་ཅིག་གི་ར་ལེ་མ་རྫུན་ཅེ་དང་ཏེ་ཁོ། ཏེ་ནེ་ཡུ་ང་ཅེ་ཚང་མ་ཨི་ཟུག་ནང་ཅིག་པིན་ཡ་ལེ། ད་ཡོང་ཅ་ཅན་དུས་ཀུན་ན་ད་ང་ཅང་ཀ་མི་ཊི་ཧར་ལིག་གྲུབ་པིན་སེམས་སེ་རེ་བ་ཨིན་དོ་རྒོ་དོམ་དུག། ཡུ་མ་ནེ་རིང་མོ་ཞོན་ནོག་ཏེ་མ་ནེ་ཀུན་ན་ཞིག་སོ་ཕུ་ཆ་སི་རེ་བ་ཨིན་ཡ་ལེ། དེ་རིང་བྱུང་བ་རྣམས་གང་ཅི་ཡིན་པའི་ཅི་ཨ་བ་ད་དེ་རིང་ཙམ་ཡིན་ན་དགོན་པ་མེ་ཡི་ཕུ་རུག་ད་ཆོས་བཟོ་ཆོས་ཆ་ཅི་ཐོང་ཆོས་ཐིག་འདུག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉི་མ་ཤར་ནི་ཤར་ར་ཤར་རི་སྤྲོ་འཇམ་ཉི་མ། ཉི་མའི་འོད་ཟེར་ལག་མོ་འདི་ག་ན་འདུག་ཡ་ལེ། འོ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ།